Ok, masha Allah, hala day Irkoy te ni go ga wane mine kaŋ se i ga ne Hamster Kombat, hala day ni go ga mining, ir wane hunkuna video ra, ir ka ir ma cabe araŋ se mate kaŋ cine zaari kulu ra ni ga te ka du coins million 5 kaŋ ni go ga di, mate kaŋ cine ni ga te ka active kaŋ ni ga du a daily combo. So, i ma furo i wane, i sintina hunkuna wane day, a go under market, so i ma furo under market neewo, ni ma ka, ni ma naana neewo. Da ni ka under market, so mate no ni ga te? Ni ma candi ka, ni ma guna, ni ma candi ka ganda, kala ni ma ka wane wo, wane wo kaŋ ni go ga di. Da a si ni se active, ni ma guna haŋ kaŋ da haŋ kaŋ i ne ni ma active, ma koy ka a active. So nga neeya, so i ma go ahead. Ok, numéro 1 no. So araŋ di, so i ma koy. Numéro 2 mo go ne under neewo no a go, i ma koy ne, i ma guna nga mo. So ay go ka ne, ay ma numéro 2 guna. Ok, ihinkanta mo go ne under PR and team. Neewo a cire no a go, so nga ne wane wo. Amma ay mana active, so ifo no i ne ay ma te? Ay ma koy USDT, ay ma koy level 3. So wo-din mo ay ga du a, special ne no ay ga du a. So ay ma furo a ra ya-cine. Da ay furo a ra ya-cine, ay ma ka new cards. Da ay furo new cards, ay ma candi ka ganda, hala ganda nga ne, ne last. So i ne ay ma koy niveau 3 ra, hala ay ga du ka wo-din active. So i ma koy niveau 1, 2. So i ma koy 3. Ok, so i ma ye banda, i ma koy, i ma ka neewo mining. So i ma ka ne teamo ra. So da i candi ka ne ganda, araŋ ga di nga ne neewo active i se. So mate no i ga te? I ga naana a boŋ. I ma naana ne go ahead. Ok, good. Araŋ di ihinkanta mo no a koose. Ok, so a cindi afo. So da araŋ guna neewo, araŋ ga di kaŋ ihinka kulu margante active. So a cindi wane wo. Nga mo, wane mo i ga du a, i ma di nangu kaŋ a go. Ok, masha Allah, ihinzanta mo i ga du a, ne special neewo no ni ga ka. Ni ma naana neewo. So da ni naana neewo, ni ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se new card, ni ma click a boŋ. Da ni click a boŋ, ma candi ka wane wo kaŋ ni go ga di, nga ka ci ihinzanta, nga ka ci completo. So i ma naana a boŋ ya-cine. Go ahead. So araŋ di, i na i no ir wane coins million 5 wane ya-cine active. To masha Allah, so da i guna neewo beene, araŋ ga di wala? So i du million 13 coins kaŋ go ay se, araŋ di ne i kulu margante active. To insha Allah, wone ma partager, a ga hin ga te boro yaŋ go no kaŋ i go ga Hamster Kombat mine. Da Irkoy te ni mo, sohõ kulu no ni ka, ni ga ba ma sintin ka furo wane ra ka mining. So mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, ni ma ka ni wane Telegramo ra. Da ni furo ni wane Telegramo ra ya-cine, grupo kaŋ ra ir ga update kulu gisi, hay kulu taji kulu kaŋ ka ir ga gisi, ni ma ka ni ma hantum Zarma, ir wane chaîno ra, Zarma Tech TV, ni ga di nga ne wane wo kaŋ gonda i wane loga, ni ma click a boŋ. Da ni click a boŋ, da ni ga ba ma sintin ka mining, ni ga saba nda nga ne ne ganda, ma continue, ma naana a boŋ hinne, ni ma sintin ka mining, insha Allah. Ni mo ga sintin ka du grabasa, insha Allah. Araŋ ma kankamandi nda mining yaŋo, hari no kaŋ kookaro kaŋ ni te, han kaŋ a na launching, nga ka ci haya kaŋ ni ga du a boŋ. Ya-din ga, da ni muray na te danga ni soobay ga sikka-sikka daŋ a ra, wo-din ni boŋ se.